YouTuber mane Puinesor Takubé ngolukké okai sob gíla, ngolukké jitu protistha dibos sob gíla ngolu air bím burung. Aru bí édémípé yamporoipé lujolu aru tuya ka:langka émna bím, aru bíkké channel lo appíng like comment bipayé. Bilangka émna lupadung. Odok. Hello, Mising régam appíng kumríksudung. Ngo kanu video sopé ngo silo gíyé Obonori Sí:sang Opé gudok protistha dibos udjapondung, édé udjapon kolo:pé ngo gípí:la du:yé. Odo gípíng kodo bulukké udjapondém ngo léngkanla du:yé, appíng skip ma:pé ka:la du:bité. Finally ngo supak Obonori Sí:sang Opé gudok protistha dibos udjapon kodo ngo pak pí:ngatobo. Supak potokadém uttolon pébo émla ngoluk Obonori Sí:sang Opé gudok sompadok Mudoidé agerdém arombo bomdu:bong. Odokké supak president dé potoka uttolon karjosusi mote pébo flag hoisting ila du:bo. Té bí president, ngoluk Obonori Sí:sang Opé gudok president dé flag hoisting ila du:bo, kangkanpé flag hoisting ila dung. So sinki dítakso kapila ulo malopé protistha dibosdém udjapon toma:n, odok bikhoye ngo Obonori Sí:sang Opé gudok kébang abu, kébang nébíng, luyir abu kírídém tatla du:yé, appíng skip ma:pé ka:la. Sí:sang Opé gudé protitu bosordoi aikangkanpé ulo malohere protistha dibosdém udjapon dungai, silo, sinyíngké dítaksím kayémílo ajjo:ko onustupiya bhabe silo onané longésím udjapondung, odong ngo tatporna tatyé Obonori Sí:sang Opé gudok luyir abu ngolukké Medok sarmé tatyé. Silo onustupiya bhabe silo Obonori Sí:sang Opé gudok onan longédém udjaponto, silo kapila onustupiya bhabe udjapon pika:né, do:yídém ajjo:ko ngolukké ngok viewer ém ajjo:ko lukan líkbité. Assa, ngo YouTuber mane Puinesor Takubé ngolukké okai sob gíla, ngolukké jitu protistha dibos sob gíla ngolu air bím burung. Aru bí édémípé yamporoipé lujolu aru tuya ka:langka émna bím, aru bíkké channel lo appíng like comment bipayé, bilangka émna lupadung. Odok ngolukké eibar mane sémpé ika ngolu সিদ্ধান্তই কৰা হৈছে। Ngolu এইবাৰ মানে অকণমান édémípé taktukpé ilaboi, মানে বিশেষকৈ মানে বেছি কিবাকে নকৰোঁ আৰু bulím na ngolu odolobo lutang na. সিদ্ধান্ত মৰ্মে মানে ngolu এইবাৰ এনেকৈ কৰা হৈছে। Ngolukké যেনিবা মূলধন বা টকা-পইচা নথকাৰ কাৰণে এইটো কৰা নাই যেনিবা। আৰু এইটো ngolu আগতে এইটো সিদ্ধান্ত কৰা হৈছে। Dhonyobad, ngoluk luyir abu dé kangkanpé lubito, এই বছৰ সিদ্ধান্ত কৰা হৈছে যে ei bosor sím Obonori Sí:sang Opé gudok onan longédém onustupiya bhabe udjaponyé émla luto, édémípé silo so onustupiya bhabe udjaponto. Odo supak ngo tatyé Obonori Sí:sang Opé gudok kébang abu ngolukké Miniram Taid bím. É dak ngolu sodaye mé itíl dungai. Ei bosor ngolu édémípé ajjo:ko কমাইলি pole me প্ৰায় economically অ problem নথকাও নহয় বাৰু। Bila odokké ngolu sinyíng iliru toma. অহা বছৰ ngolu একদম জাকজমকতাৰে ngolu পতাৰ সিদ্ধান্ত কৰিছোঁ, কাৰণ অহা বছৰ ngolu iyérung. Sé ngolu sinyíng সময়ৰো মেইনটেইন কৰিব নোৱাৰিলোঁ, নিজে সময় দিব নোৱাৰিলোঁ, সেইকাৰণে মানে এইবছৰ এনেকৈয়ে কৰোঁ না ngolu মানে কিবা কৰিলোঁ আৰু mamulo atu do:ying kama:misa ményíngo sin ngolu ikano sin kindak, ngolu ményíng বগুম গাঁৱত কৰিছিলোঁ। আৰু অহা বছৰ ngolu একদম simple ai, simple টো নহয়, ményíngké ne পেলাই ngolu deko aiyapé moiku, কিন্তু sinyíng বিশেষ কাৰণত আৰু ngolukké মানে সাংগঠনিক প্ৰব্লেমত এনেকাকৈ ngolu কৰিব নোৱাৰিলোঁ। Dhonyobad bíkkolopé, bísin kangkanpé lukanto kapiné osubidha lokképé sinyíng ir pongkírpé kangkanpé patilatoma: ji, édémpé kangkanpé luto. Ngolu supak tatyé Obonori Sí:sang Opé gudok kébang nébíng ngolukké Kisor Pegu bíkkolok sin ngolu do:ying ajjo:ko tatyé, Pegu. Ngolukké sé Obonori Sí:sang Opé torophor pora Puinesor Taku YouTube lopé ngolukké kasina saku sak poluk dung. Ngolukké sinki sé ngolukké protistha dibos sém aikangkanpé patilama:nam karon dé iye hol, ngolukké je ngolukké member kírí dé gom olo tolo gípít gísula dung. Bulu gom dé সময় দিব নোৱাৰাৰ কাৰণে ngolu ebar sémpé, agote ngolu executive e pass কৰা হ'ল যে ebar ngolu sémpé protistha dibos sém ulo malopé ima:boi émna lunamko ka:la ngolu ebar sémpé ajari opé ngolu ager sém gertung émna sé YouTube channel sokki luparu. Appí:ngém ai ngolukké Obonori Sí:sang Opé gudok kébang abu, kébang nébíng, luyir abu dé kangkanpé do:yingém lubito sinyíng kapila ulo malohere udjapon latoma:song. Ngolukké আৰ্থিক দিশত বিশেষ এটা অসুবিধা হোৱাৰ হেতুকে sinyíng aiyo:pé patilatoma:ng émto, édémípé oha bosordo kangkanpé patila dopé appíng asirbadko bilangka émna lupa lé:gelam so video sím so:ngké lépé du:bo.